Imashinalla kanakupankichik? Tukuykunallata alliguman kashpaka allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchik antaguman. Kay washapi pi rimak yanapak Achil Karashka Rafael Pérez Anrango kapani. Kay Morlán llaktapi kanakupanchik. Kay llaktaguka sakiripan Imantag kitilliman, Cotacachi kitiman, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi. Morlán llaktata ñawpaman pushak mashikunawan rimarishpa kanakugripanchik. Kay rimaykunapi paktalla katipashun. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapa Kawsay TV. Su servidor, Achil Karashka Rafael Pérez Anrango. Estamos en la comunidad El Morlán, que queda en la parroquia de Imantag, del cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador. Vamos a dialogar con los dirigentes de la comunidad El Morlán. Esperamos que nos acompañe. Y también el anaco, igual como podemos observar, anaco es de la tela actual. Ah, claro, sí, actual es. Porque al menos el anaco, la vestimenta en sí era elaborado todo de la lana de oveja. Todo lana de oveja. Todo, todo, todo. Desde alpargatas, el anaco, el anaco justamente aquí se llama lanilla, anaco de lana, propio anaco de lana, es bastante pesado, tela propio todavía tejido a mano en telares antiguas, ¿no? Entonces, anaco lanilla. Ojalá poder ir recuperando poco a poco, porque eso es la idea de revitalizar, fortalecer más bien lo que ha estado perdiendo. Nosotros como jóvenes tomar en cuenta que es muy importante mantener nuestras comidas, nuestros costumbres, usos y costumbres, nuestra ropa, nuestra vestimenta, es mantenerla viva nuestra identidad. Eso es nuestro objetivo, con lo cual también realmente en este periodo queremos enfocar, revitalizar nuestra cultura. Y la uma watarina también lo mismo, ¿no? Sí, la uma watarina igual es nuestra fachalina mismo, nuestra fachalina rayada siempre ha sido, la uma watarina también, el angara sombrero que nos representa. Es, primero uma watarina y luego el sombrerito, ¿no? Sí, exactamente. Sí, sí, sí. La uma watarina, la fachalina rayada, ¿no? Que nos representa a pueblo kichwa Imantag, uma watarina. Y de ahí tenemos un angara sombrero que es siempre de color tomate, o también el color que es un poquito más oscurecido, quizás por ya dar bastante uso, pero es angara sombrero. Así es como se identifica, digamos, el pueblo kichwa Imantag y sus alrededores como la comunidad del Morlán. Yuyayta kunkapak munapankimanchari tukuylla wamprakunaman, kuytsakunaman kay sumak churaykuna ama chinkaripachun? Sí, exactamente. Bueno, pues yo realmente, más bien como amante de la cultura nuestra, realmente sí recalcarle que cuánto es importante, porque nosotros tenemos que saber quiénes somos, de dónde venimos, y tenemos que seguir fortaleciendo nuestra identidad. Solamente así podemos mantenernos a través del tiempo la identidad, porque si nosotros dejamos desaparecer nuestra vestimenta, nuestras comidas, nuestros usos, nuestras costumbres, nuestras tradiciones, realmente estaríamos personas sin identidad, estaríamos perdidos. Entonces, a cada uno de jóvenes, niños, señoritas, realmente demos valor, fortalezcamos nuestra cultura para poder mantener nuestra identidad. Realmente es muy importante tener nuestra propia identidad, nuestra propia proveniencia, conocer realmente quiénes somos. Eso es muy importante. Y yo pienso que realmente vestirnos de nuestra vestimenta no debe ser una vergüenza, no debe ser una pena. Más bien, realmente tenemos que ir fortaleciendo, porque yo admiro mucho algunas otras comunidades que, donde quiera que estén, siempre están con sus trajes, ¿no? Y realmente con su propia vestimenta. Entonces, nosotros también tenemos que tomar esos espacios con identidad propia. Entonces, invitarles a cada uno de nosotros, nuestros niños, nuestros guaguas, que podamos retomar, a identificarnos con nuestra propia cultura y vestimenta. Mashi waychikuwan rimaripanchik, mashi, alli punllakuta charipash kutinlla, payka kay Morlán ayllu llaktamanta ñawpaman pushak, nachu, ayllu llaktakuta ñawpaman pushak. Tukuylla rikuk mashikuna, imasha nikuparka, llaktapak apu kapani, pushak kapani. Ñachu sawarishka kapanki, mashika? Nara sawaripanichu, nara sawaripanichu. Shuk yugui machana, nachu, tarichinkapa. Chaytaka internamente rimapash. Ah, bueno. Bueno, ñukanchikka shina rimana kanchik. Chaytami kan kay medios alternativos nipanchik. Mana kaypika piña piña rimanakunkapak, kaypika asishpanti kushilla tiyanakunchikllachu. Aswakullami falta chayak, nachu? Ñami ña wishimupanka ña. Ashakuta kashkama ña mankapi charichimun, nachu. Mashi waychiku, ashakuta riksinchiman kay comuna Morlán ayllu llaktaka kunankaman imashnata katimukupan, yalishka watakunapiwan rikushpaka kunankaman imashnata ñawpaman katimupashka? Bueno, chaypi ashakuta rimarishpa, nachu, kallarinkapak siempre yupaychani, nachu, compañero mashi Rafael Pérez, shinallata compa Segundito Cabascango, kayman shamushkamanta, nachu, mashna viajeta shamupankipash. Ña, tawka viaje shamushkani. Tawka viaje shamushka, oh, primera vez kaypi rikupani. Na, na, shamushkani, kaykunata purishkani, fila hawakama rishkani. Hawakama, wasi wasi visitashpa. Kawsaypi, kawsaypillata purina. Dañokunamanlla ama yaykupanki wakinpi. Na, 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 ñukanchikka ña chaytaka ña washapi sakishkami. Ñukanchikka ña alli kawsayta, alli ñantaman hapinanchik. Pikuwan puntamanta rikskanchik, paypish alli ñanta katikuni, no sé, pero bueno, ñukaman shina niwashka. Bueno, kaypi yupaychashpa, nachu, shinallata ña kuti kayma shamupashkamanta achkatapacha kushikupani, nachu, kay ñukanchik raymikunata ashtawankari rimarishpa kankapa, ñukanchik mashipura y yachaykunata ashtawankari compartishpa nishpapash sakiripankapa, nachu. Chayka, bueno, kay llaktapimi ashtawankari kapashka ña 86, 86 watata ña yalishka punllakukunapilla ña kuti paktachishpa kanakuparkanchik. Chay hawamanta ña kuti kaypika ña kuti shinallata imasha achkatapacha rimarishpa shamushka rishka, nachu, inclusive kay tantanakuypi kashpallatapash kay ñukanchik Inti Raymi, ñukanchik hatun punllaka maymanta paktarina kan nishpa. Chaypimi ñukanchik yuyaypi hapina kanchik, ñuka nishkani, pita kanchik y maymanta rina kanchik, ¿no es cierto? ¿Quién soy y a dónde voy? Chaytami yuyaypi hapishpa ñukanchikka ñukanchik churakuykunataka asha asha shinchiyachishpa, asha asha katichishpa, paktachishpa kana kanchik, nachu? Kanchik nishkanchik constitucionpi juyalla rimakun kan derechos colectivos, ña kutinllata justicia indígena, ña kutinllata llakta ukupi autoridad, tukuylla rimakun. Pero ña kutin ñukanchikka ña kutin mana paktachishpaka pita paktachikrin? Chay hawamantami primero ñukanchikka shinchiyachina kanchik ñukanchik churakuyta. Chaymanta ña kutinllata ñukanchik rimaytapash shinchiyachina kanchik, nachu? Chaymanta uchilla wamprakunamantallata asha asha yachachishpa katina kanchik. Quizás yalishka watakunapika mana shina riksichishka kashka, más bien chaypika yankata churakuni, ña kutin alli rikurini, na rikurinipash yankata puririshkalla. Pero shinapish kay último punllakunapika asha asha shinchiyachishpa katina kanchik. Chay yuyaywanmi kunanka ña kutin kay encuentro de pueblo Imantagka ñukanchik llakta ukupi, comuna ukupipash tantanakuna, chaymanta ña kutin tuparina, rimarina, nachu, ñukanchik punta chay ayllukunata yuyarishpa, nachu, ima nishpaka, nachu, paykuna imapipish kakpika mikushpa ima, upyashpa ima charidu karka, ña kutin imakutapish parlarishpa, imapish puklla ima, chanza ima kakpikari paktashpa, asishpa yalidu karka, nachu. Chaykunatami ashtawankari kaypika riksichinkapak munanchik, rikuchinkapak munanchik, ña kutin shinallatak mana solo llakta ukupilla kachun, sino más bien ashtawankari kanllamanta llakta comunakunapash, llaktakunapash shamuchun, visitachun ñukanchik Morlán ayllu llaktata, shamushpa kachun, nachu, rikushpa kachun, inclusive na yapa rimaypash kanchu, casi 15 wata washaka Imantag zona roja nishpapash medio llakichikun, manchachikun karka, pero kay viajekunaka ñana shina kan, sino más bien yuyaykunata ashaku ashaku cambiashpa shamunakushka kan, wamprakunallatapash ña kutinllata paktarishkamanpash ashtawankari asha asha estudiashpa yachakushpapish shamunakushka kan, chaymanta ashtawan kaytaka cambiana, mushukyachina yuyayta charina kanchik, nachu? Imashnamak, justamente ñukanchik nina kanchik, kay punta yalishka watapi zona roja kashkata kunanka ña kutin zona cultural, zona de identidad, chaytami ñukanchikka yuyayta rikuchina kanchik, cambiana kanchik. Y chaykunapa ashtawankari kay yuyaykunaka asha asha iniciativa ninchik, kallarikuna tiyashka kashka, nachu, kaykunapi. Y ojo, kaypi ña kutin ama imapash mal interpretación tiyachun, nachu, justamente tiyapanmi kay Imantagpipash como estructura del pueblo kichwa Imantag como gobernador, pero shinapish ñukanchikkupish ña kutin llaktamantapish ña kutin paktachinakunchik, chayka maymantami ña kutin wankurishpa paktarina karipan. Mana shuk imapash apartemanka mana kapanchu, chaykuta asha claro charina rikuripan, nachu. Ñukanchik como llakta ukupipash tukuy ladomanta ashtawankari apuntalarina kanchik, tukuyllatak tantanakushpa ña kutin ñukanchik churakuytaka rikuchishpa kankapa, ñukanchik kawsaytaka rikuchishpa kankapa, na solo shukmanlla responsabilizashun, shukmanlla sakishun, mana kashpaka tukuylla rikcharina kanchik nishpa. Kaypi kapanchik, kawsapanchik kay rasu mama chakipi, nachu, Cotacachi rasu mama chakipi. Kaypi ña kutin shinallata shuk urkutapash charinchik, Muyu Urku nishpa ninchik, nachu, chay urkutapash charinchik. Chaypi ashtawankari cada Semana Santa, nachu, Semana Mayor o Hatun Semana nishpapash nirinka, chaykunapipish ashtawankari visitashpa karipashka, chaypash ñukanchikpa kawsaykuna kashka. Shamupaychik, turismo vivo kapan, pero rikchachina faltakun, nachu, chaykunata tantarishpami kaypika shamuna visitana kapanchik, mashikuna. Chaypi ultimokuta kankapapash ña kutin shinallata ñukanchik kawsaykunapipash charipanchik rikunkapak ñukanchik granokuna, murukuna nishpapash ninchik, nachu, Inti taytata pagui nishpa chaskina kapanchik ñukanchik kay pukushkakunata, ña kutin shinallata ñukanchik kawsaymantapash pagui nishpa ashtawankari nina kapanchik. Kaypi sarakuta charipanchik, allpa mankatapish charipanchik, chaykuna ñukanchik punta kawsay kashka, kunankamanpash paktachinakushka, pero shinchiyachishpa katina kapanchik, mashi. Churakunaka, takinapash chaywanpachami shamushpa kana kapan, mana ima nishpaka mishu shimipi kashpaka disfrazado na shamunachu kapan. Costumbre ñukanchikpa kawsay, ñukanchikpa taytakuna, mamakuna imashalayami chay churakuykunawan, mikuykunawanpash, takikunawanpash kashka kan. Ña kunan kay muchikukunapash ña chay ña cartonkunata shinashka, chayka ña más bien fronterakunapimi shayakuna kan yuyapani, chaykuna ña chaypi ña como militarkuna tukushkakunaka. Mana nipanchik chaykunapash, cada unomi charipankichik cada yuyaykunata, pero ñukanchikpa Inti Raymi kawsayka mana shinachu kapan. Ñukanchikpa Inti Raymi kawsayka kushikuy, ñukanchikpa Inti Raymi tushuy, ñukanchikpa mikunakunaka murukunamanta, Pachamamita karashka kawsanakunamanta, chaykunamantami kan Inti Raymika. Shinapash ama kunkashpa kapaychik, kay ñukanchik Inti Raymitaka churakunakunatapash charipanchik, pasamanokuna, wakra karakunawan shinash acialkunatapash shinashpa, chaykunami kapan, mana kapanchu kay micha postekunaman witsikashpa, chay cable de acerokunata hapishpa, acialkunata rurayta na kapanchu, yuyachipanchik, chaykunatapashmi rikushpa, cuenta hapishpa kakripanchik. Tushuypi rikushpaka, tukuyllami, pero tas, tas, tastaka tushuna kan, nachu, na yanka chapu chaputa. Kay ñukanchik Inti Raymipika, tas, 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 chayta uyachishpami ñukanchikka chaki churakunapipash ñukanchikka chaymi kara zapato nin, kara churakuna chakipika chaykunawanmi uyachipanchik tas, tas, tas nishkataka. Mashikupash ña despidirishmash. Shunkumanta yupaychani, mashikuna, kay Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchik antapi paktalla kashpa riksichina upashkamanta. Shinami kaparka Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchi. Yupaychapanchik, yupaychapanchik, yupaychapanchik tukuylla mashikuna. Yupaychani.